Assalamu alaikum, mbaadi lamoyilaalu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla na Gambia Bitiloo kibaaroolu to, meŋ ka bo naŋ ali la London, Angleterre bankoo kaŋ, ali niŋ ali baadimmaa lom Nfally Fadera. Ŋa ali kontoŋ koteke, bari namanaŋ m bula na Gambia Bitiloo kibaaroolu kono, bii Teneŋo, December karoo tili 4 la, n si ali boloo seyi na kibaaroolu la naabaliyaa la Jumaa tambilaa. Meŋ duŋ ye wo saabu, wo le mu ko ŋa koleyaa doo le soto noo masiŋo la karoo la. Ko ŋa a yitandi ali la nuŋ ɲaameŋ Jumaa luŋo, janniŋ problème faŋo be soto la nuŋ de, lafita ka meŋ ke nuŋ wo le mu ka layinoo yele moolu ye, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka n jiibee waati wo waati, puru i fanaŋ si i kafu programoo ɲiŋ to, kaatu wo luŋo mu nuŋ public holiday ti Gambia bankoo kaŋ, kibaari kayitoo maŋ safeeroo ke. Bari wo ɲaa wo ɲaa, n lafita le nuŋ niŋ moolu si kacaa ke, Gambia sanji 1 President Jammeh koolaa la. Gambia Jammehntaŋ sanji 1, lafita ka wo le jiibee nuŋ, moolu ye a je ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa kuulu be meŋ taki kaŋ, aniŋ koleyaalu niŋ kuu kotaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ Gambia President Jammeh koolaa sanji 1 la. Bari Ala ye a ke nuŋ programoo ɲiŋ maŋ naa bula, bari meŋ kummaayaata wo le mu ko bii n muruta le naŋ jaŋ na Gambia Bitiloo kibaaroolu to. Ŋa ali bee jayi, ŋa ali tentu ali la kafoo ma. Ko n dalita ka a ke ɲaameŋ doroŋ, n si ali hakiloo bula doroŋ ko ali be n lamoyi kaŋ. Gambia Bitiloo kibaaroo, alitolu mennu be jiibee kaŋ Facebook Live, aniŋ alitolu mennu be lamoyi kaŋ radio to, mennu be moyi kaŋ radio to Gambia bankoo kaŋ, ali be moyi kaŋ Vibes FM le 106.1. A keta rajibuŋ ti meŋ felentiŋ Manjai Kunda saatewo kono. Niŋ m bota na kunto kibaaroolu to, mbaadiŋolu, ɲaato domandiŋ kibaaroolu to, ali be a moyi la le ko President kotoo, President Yahya Jammeh, i ko Janneh Commission ye ate le samane, puru a si naa saateroo ke kuulu la a ye mennu loŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ kodoo dunɲaa niŋ fintiɲaa la ate faŋo bulu. I ye a yitandi jee ko Janneh Commission ye ate samane ɲiŋ tili tambilaalu kono. Ate ɲiŋ samaneeroo kayitoo, fo a futata President kotoo Jammeh ma le baŋ fo a maŋ futa a ma, aniŋ siloolu mennu bee taamata ka a je ko de, a si ɲiŋ samane kayitoo taa fo Equatorial Guinée, wolu bee be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la, m be a fanundi la ali ye ɲaato domandiŋ. Ɲaato domandiŋ kibaaroolu to fanaŋ, mbaadiŋolu, m be ali kalamutandi la ko President Barrow, i ko ate le ye tomboŋ ke Interior Minister la, meŋ ye a loŋ ko wo le be see la Honorable Ahmed Mai Fatty noo. Wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye ate bayi nuŋ koomanto, a la bayoo diyaamoo siyaata nuŋ. Kuu wo kuu be dendiŋ ɲiŋ Interior Minister kutoo la, jumaa le mu a ti, aniŋ a la karaŋo semboo, aniŋ a ye dookuwo ke dulaalu meŋ to, wo bee be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la, m be a fanundi la ali ye ɲaato domandiŋ. M be ali kalamutandi la kumakaŋolu fanaŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu le bota Fatoumata Tambajang bulu, meŋ ye a loŋ ko ate le mu president noomalankoo ti Gambia bankoo kaŋ. Ate le diyaamuta coalition la kambeŋo la, meŋ sotota nuŋ koomanto ko moo meŋ keta presidentoo ti, a maarii ɲanta sanji 3 le ke la jee. Ɲiŋ niŋ kuma kotoŋolu, i ko ate ɲiŋ Fatoumata Tambajang, a ye ɲiŋ kumakaŋ siifaalu saata coalition la sanji 1 juuroo le to, meŋ sotota nuŋ Buffer Zone. M be dinka la wo kibaaroo ɲiŋ fanaŋ kono, m be a jiibee la. M be ali kalamutandi la kumakaŋolu la Amadou Samba fanaŋ ye meŋ saata Janneh Commission, ka a saata ko i ka a fo meŋ ko talaa Baba Jobe, a ko wo le ye Daily Observer saŋ nuŋ. A ko wo le taa mu Daily Observer ti. Kumoolu mennu ye a loŋ ko Amadou Samba ye wolu le saata, mennu be dendiŋ Baba Jobe la aniŋ Daily Observer teemoo la, m be wolu fanaŋ jiibee la. Poliisoolu fanaŋ fintita ka senendiroo ke Vanessa la baŋo la. Wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa ali kalamutandi a la baŋo la, waati sotota nuŋ koomanto Gambia bankoo kaŋ, kabiriŋ tumoo meŋ na i ko i ye ate furewo tara fayiriŋ mbeedoolu kaŋ Manjai Kunda saatewo kono. Poliisoolu fintita ka kuwo bee keɲaa saata, a faata ɲaameŋ aniŋ kuu kotaŋolu. Na sila kaŋ kacaa fanaŋ, mbaadiŋolu, m be jiibeeroo ke la kibaaroolu la, mennu be fo kaŋ UDP niŋ President Barrow Youth Movement teema. UDP supporter doolu le be jee, itolu ko ɲiŋ President Barrow Youth Movement la kuwo ye itolu dewuŋ ne. I be dewundiŋ muŋ ne la ɲiŋ Barrow Youth Movement kuwo to, wolu be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la, m be a fanundi la ali ye. M be karaŋ ke la kumoolu la mennu ye a loŋ ko wolu le saatata fanaŋ, mennu be dendiŋ ate wo coalition la sanji 1 juuroo la, meŋ sotota Buffer Zone. M be jiibeeroo ke la kuma kotoŋo doolu fanaŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu le be saata kaŋ internetoo to. Mbaadiŋolu, n na ali la faŋ fandiri ke ɲiŋ kibaaroolu la, aniŋ ka ali kalamutandi kibaari kotoŋolu la, ali si i lamoyi domandiŋ, ali niŋ ali baadimmaa lom Nfally Fadera. Mbaadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bisimilla na Gambia Bitiloo kibaaroolu to, meŋ ka bo naŋ ali la London, Angleterre bankoo kaŋ, ali niŋ ali baadimmaa lom Nfally Fadera. Talaŋ 9 fele a tambita miniti 9. Kunto kibaaroolu aniŋ kontondiroo koolaa, silaŋ n si naa bula na Gambia Bitiloo kibaaroolu kono. Bari ɲaato domandiŋ fanaŋ, m be ali kalamutandi la ko i ka a fo meŋ ye ko Momodou Sabally, meŋ ye a loŋ ko a nene keta nuŋ minisita ti, meŋ marata presidentoo la kuwo la, aniŋ a keta nuŋ secrétaire général ti Gambia bankoo kaŋ, ate le fintita siiɲaa foloo la ka diyaamu ate wo karaŋo la, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le, wo kibaari kayitoo la, a ye meŋ karaŋ nuŋ télévision to ka kuma jawoolu fo Mandinkoolu ma. Momodou Sabally fanaŋ fintita ka a yitandi jee ko, a ko feŋ wo feŋ safeeta wo, feŋ wo feŋ fota ate ma, tele to, kibaari kayitoo ɲiŋ kono, a ko a bee bota president kotoo Jammeh le bulu. Bari kuu wo kuu be dendiŋ, Momodou Sabally ye kumoolu mennu saata, mennu be dendiŋ wo suutoo la, wolu be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be dinka la wolu fanaŋ kono, ɲaato domandiŋ na Gambia Bitiloo kibaaroolu kono. Bari m be na Gambia Bitiloo kibaaroo foloo la niŋ meŋ na, wo le mu kankulaari ti, kankulaari ti meŋ ye a loŋ ko wo le bota kafoo bulu, i ka a fo meŋ ye ko Karantaba Youth Development Association, jamaalu ye a loŋ niŋ KAYDA la. Ate mu fondinkee kafoo le ti meŋ felentiŋ Jokadu Karantaba. Itolu le duŋ ko a keta i ye kontaani niŋ seewoo ti ka jamaa moolu bee kalamutandi i la saŋ wo saŋ tuluŋ bembaa la, i ka meŋ ke saatewo ɲiŋ kono puru ka kodoo ɲini. I ye a yitandi jee ko i la ɲiŋ tulumbaa i ka meŋ ke teŋ saŋ wo saŋ, i ko i ka a bendi meŋ fee wo le mu i la kafoo la wuluuluŋo juuroo ti. I ye a yitandi jee ko ɲinaŋ taa duŋ de, i ko i niŋ jaliyaalaa baa meŋ be feeyaa niŋ tuluŋo ke la ate ɲiŋ Karantaba saatewo kono, wo le mu Pa Bobo Jobaate ti. I ye a yitandi jee ko i ye feŋ wo feŋ soto ate ɲiŋ tuluŋo to, i ko i be a dundi la kanku dibi, lopitaanoo le kunna meŋ felentiŋ Bakaw aniŋ Karantaba Primary School aniŋ Araabu karambuŋo meŋ felentiŋ Bakan saatewo kono. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ tuluŋo be ke la daameŋ to, wo le to mu Karantaba Primary School to ti, December karoo tili 23 la. I ye a yitandi jee ko a be dati la talaŋ 6 la ka taa wo santo la. I ko keebaalu dalasi 50, i ye ɲininkaa wolu la, dindiŋolu dalasi 25. Ko i ye a yitandi ɲaameŋ, i ko i ye beŋo kerekere buuɲaa meŋ ye, wo le mu saatewo la alifaa ti, i ka a fo meŋ ye ko Lamin Mas. Niŋ m bota jee, m baadiŋolu, silaŋ n si naa bula Gambia bitiloo kibaari foloo kono, wo be dendiŋ kankulaaroo la meŋ be dendiŋ kewo la, i ye meŋ tomboŋ ka a ke Bishop ti Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko Father Gabriel Mendy. Father Gabriel Mendy, i ko Pope Francis, meŋ ye ɲaatonkayaa ke Christian diinoo bee la ɲiŋ tembeŋ na, i ko ate le ye tomboŋ ke ɲiŋ Father Gabriel Mendy la, ka a ke Bishop ti. I ko ate le mu Gambia Bishop foloo ti Katolikoolu la karoo la. I ye a yitandi jee ko ate ɲiŋ Father Gabriel Mendy, i ko ate be sele la meŋ noo to ka ke Gambia la Bishop ti, wo le mu Bishop Robert Ellison ti, meŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲaatonkayaa ke nuŋ Katolikoolu la Gambia bankoo kaŋ. I ye a yitandi jee ko ate ɲiŋ Bishop Father Gabriel Mendy, i ko moo le mu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na ate be Nigeria bankoo le kaŋ. I ye a yitandi jee ko a be karandiroo ke kaŋ Christian karambuŋo doolu to, meŋ felentiŋ Nigeria la saatewo to, i ka a fo meŋ ye ko Enugu. I ye a yitandi jee ko ate la tomboŋo ka ke Bishop ti Gambia bankoo kaŋ, i ko wo mu kuu kuta le ti. Kaatu ate le mu Gambia diŋ foloo ti meŋ naata ke Bishopoo ti, kabiriŋ tumoo meŋ na Katolikiyaa datita Gambia bankoo kaŋ. I ko ate ɲiŋ Father Gabriel Mendy, ate wuluuta Lamin saatewo le kono. I ye a yitandi jee ko moo le mu meŋ ye a loŋ ko ate duŋ karanta St. Peter's Technical and Senior Secondary School le, meŋ felentiŋ Gambia. Biriŋ a bota wo to, karaŋ lafaa ye a samba Nigeria, karaŋ lafaa fanaŋ ye a samba fo America bankoo kaŋ. I ye a yitandi jee ko biriŋ a bota wo to le mu, i ko a ye dookuwo ke karambuŋo doolu to mennu be ko St. Therese's, a ye karandiroo fanaŋ ke dulaa koteŋolu to Gambia bankoo kaŋ. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ ɲaa labaŋo la, karaŋ lafaa naata a samba Nigeria bankoo kaŋ, dulaa to daameŋ to ye a loŋ ko a be dookuwo ke kaŋ wo le to ɲiŋ tembeŋ na. I ye a yitandi jee ko ate ɲiŋ Father Gabriel Mendy la tomboŋo, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye Christianolu kontaani baake, diinoo dinkewolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Nigeria, wolu le be Sierra Leone aniŋ Gambia bankoo kaŋ. Kaatuŋ i ko ɲiŋ mu kuu bete, kuu kende baa le ti, ŋaɲaa feŋ ne mu Katolikoolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo kaŋ. Ate ɲiŋ Father kiliŋo fanaŋ, i ko dookuwo niŋ karaŋo fanaŋ ye a sii Sierra Leone bankoo fanaŋ kaŋ ne. Wo le ye a tinna duŋ jee diŋolu, Nigerianolu aniŋ Gambianolu bee be kontaaniriŋ, i be seewooriŋ a la tomboŋo la. Niŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si juubeeri ke kibaaroo doo la ŋa meŋ soto jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kumakaŋolu le la, meŋ bota Sierra Leone la President bulu, i ka a fo meŋ ye ko Ernest Bai Koroma, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tili tambilaalu kono, ate keta nuŋ President Barrow la luntaŋo ti Gambia bankoo kaŋ. Ate le diyaamuta ka saasiroo ke Gambia la puru i si ɲina kuwolu la mennu ye a loŋ ko wolu le tambita kunuŋ, i ye sooma miira. A ko Gambia diŋolu ɲanta le i ye ɲina kunuŋ na, i ye yamfa ɲoo ye, tooɲaa fo ɲoo ye. A ko niŋ wo maŋ ke, a ko a be koleyaa la le puru bankoo ye yiriwaa, puru bankoo ye taa, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Ate ɲiŋ Ernest Bai Koroma, ko ate duŋ ye ɲiŋ kumakaŋ siifaalu saata kacaa le to, meŋ sotota a niŋ kibaari talaalaalu niŋ kibaari janjannaalu teema State House, Banjul saatewo kono ɲiŋ Juma tambilaa, kabiriŋ tumoo meŋ na a niŋ President Barrow ye beŋo soto nuŋ, i dunta nuŋ konoto baadiŋ buyi kacaata. I ye a yitandi jee ko kacaa koolaa, ate ɲiŋ Ernest Bai Koroma niŋ President Barrow, i niŋ kibaari talaalaalu niŋ kibaari janjannaalu kacaata kuwolu la mennu ye a loŋ ko itolu ye wolu le kacaa, aniŋ feŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ politikoo keɲaa la Gambia niŋ Sierra Leone bankoo kaŋ. Ate la diyaamoo kono, a ye meŋ yitandi wo le mu ko, ate ɲiŋ Ernest Bai Koroma, a ko faliŋo meŋ sotota Gambia bankoo kaŋ kayiroo kono, a ko wo mu bundaa kuta le ti meŋ yeleta Gambia diŋolu ye, puru ka taa ɲaato, puru ka yiriwaa. A ye a yitandi jee ko Gambianolu, i ɲanta le i ye ɲina kunuŋ na, i ye sooma miira. I ye ɲina kunuŋ na, bari i be ɲina la, bari i la sooma taa aniŋ i la sooma miiroo, a ko i si a deŋ tooɲaa la. A ko fo moolu si finti, i ye tooɲaa fo ɲoo ye, i ye yamfa ɲoo ye, wo koolaa i ye ɲina kunuŋ na, i ye naa sooma miira, i ye bankoo dookuu. Ate duŋ ye a yitandi jee ko misaali fee, niŋ i ye juubeeroo ke Sierra Leone la, i be a je la ko Sierra Leone duŋ de, kuu dimindiŋ baa laata i kaŋ nuŋ, meŋ keta wo dammaa keloo ti meŋ sotota Sierra Leone bankoo kaŋ 1990 saŋolu kono. Bari a ye a yitandi jee ko Sierra Leone diŋolu naata yamfa ɲoo ye. Bari a ko yanfoo maŋ ke tooɲaa ko. A ko i ye tooɲaa le foloo fo ɲoo ye. I naata yanfa ɲoo ye, tiliŋo fanaŋ loota. A ko moo bee denta ŋaniya kiliŋo la, i ye Sierra Leone la nafaa miira, i ye i la bankoo dookuu. A ko wo ɲoŋ yaamari siifaa, a be wo le fanaŋ duŋ na President Barrow bulu aniŋ Gambia diŋolu, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ye a yitandi jee ko Truth and Reconciliation Commission, a ko Sierra Leone ye wo le londi, wo le keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Sierra Leone bee diŋolu sembeta wo le la, ka yanfa ɲoo ye, ka tooɲaa fo ɲoo ye, aniŋ fanaŋ ka bankoo la siniŋ saamoo miira, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ɲiŋ niŋ kuma kotoŋolu, ate ye wolu le saata. I ye a yitandi jee ko President Barrow fanaŋ diyaamuta jee. Ate duŋ ye a yitandi jee ko, a ko baadiŋyaa juloo be kontindiŋ Gambia niŋ Sierra Leone teema le, anduŋ a ye a yitandi jee ko Gambia be kuu karaŋ kaŋ Sierra Leone bulu le. A ko kaatuŋ ɲiŋ Truth and Reconciliation Commission meŋ ye a loŋ ko Sierra Leone ye wo le londi nuŋ i la dammaa keloo koolaa, a ko a ɲoŋ siifaa fanaŋ Gambia be a londi la le. A ye a yitandi jee ko wo bee duŋ puru ka a je ko de, tooɲaa se sabati, tiliŋo fanaŋ se ke, yanfoo fanaŋ se ke, Gambia se yiriwaa, Gambia se taa, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaa. Ɲiŋ niŋ kuma kotoŋolu, i ko wolu le saatata wo beŋo to. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke beŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le sotota ɲiŋ sibiti tambilaa Buffer Zone, Tallinding saatewo kono. A keta beŋ ti meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu moo wuli jamaalu, wolu le kafuta jee ka kidima ke, aniŋ ka juurali ke sanji kiliŋ coalition la loo, ka coalition la sanji kiliŋo juura, aniŋ President Jammeh la kodiyoo Gambia bankoo kaŋ. Coalition 2016, President Barrow ye meŋ ɲaatonkayaa, wolu le duŋ ye President kotoo Jammeh la sanji 22 maraloo daŋ Gambia bankoo kaŋ December karoo kono, seruŋ saŋo la. Ɲinaŋ December karoo tili 1, meŋ benta sibiti luŋo fee, Gambia diŋolu fintita ka wuliŋo ɲiŋ ne juura, wo le ye sii nuŋ Buffer Zone. President Barrow niŋ a la cabinet ministerlu bee maabeeta wo beŋo ɲiŋ to, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. I ye a yitandi jee ko de, ate ɲiŋ President Jammeh, kabiriŋ tumoo meŋ na i ye a noo nuŋ December karoo kono 2016, kartee fayoo koolaa a sonta. Bari lookuŋ kiliŋ kartee fayoo koolaa a balanta. A balanta, a ko kartewolu maŋ fayi kuu. I ye a yitandi jee ko wo naata Gambia bula fitinoo kono, politikoo fitinoo, a ye a tinna fo politikoo fitinoo sutiyaata Gambia la. I ye a yitandi jee ko labaŋo la, biriŋ i ye a toŋo date, biriŋ ECOWAS soojaroolu la deemaaroo kaŋ, aniŋ ECOWAS banku ɲaatonkoolu, ate ɲiŋ President kotoo Jammeh naata bankoo bula, ɲiŋ tembe na a fele sabatiriŋ mane Equatorial Guinea bankoo kaŋ. Gambia diŋolu fintita ka wo le juura ɲiŋ sibiti tambilaa, ɲiŋ December karoo tili 2-njaŋo la. I ye a yitandi jee ko Gambia wo luŋ maa, aniŋ seruŋ December karoo tili 1 luŋo fatata baake. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ sibiti tambilaa, ko moolu be kontaaniriŋ, moolu be seewooriŋ, anduŋ moolu niŋ jikoo benta. I niŋ jikoo meŋ benta, wo le mu ko President Barrow niŋ a la mansakundaa, President Jammeh ye moolu bali feŋ woo feŋ na, a be a samba la, a be a dii la Gambiyanoolu la le. Moolu fanaŋ duŋ niŋ jiki baa be siiriŋ ko Gambia be taa le, moolu niŋ jiki baa be siiriŋ ko yiriwaa niŋ ɲaataa be soto la, anduŋ moolu niŋ jiki baa fanaŋ be siiriŋ ko Gambia ɲaa te bo la banku fee, dookuwolu be soto la, fuwaariyaa be talaa la, aniŋ bataa. Ate wo ɲoŋ kumakaŋ siifaa la, ate wo ɲoŋ jikoolu, ate ɲiŋ President Barrow ye wo le tu Gambia diŋolu bulu ɲiŋ beŋ dulaa to, a ye a yitandi i la ko ate niŋ a la mansakundaa, i be i katudaŋo bee ke la, ka a je ko de, i ye jikoo meŋ soto ate to, aniŋ i ye lannoo meŋ soto ate to, aniŋ coalitionoo bee, i be kata ke la ka a je ko de wo jikoo ɲiŋ se maafa, i be kata ke la ka a je ko de Gambia diŋolu lafita meŋ na, i la natoo mu meŋ ti, a bee se timma, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ soto jaŋ. Wo keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ meŋ na, wo le mu kumakaŋolu ti Amadou Samba ye mennu saata Janneh Commission. Amadou Samba keta moo ti meŋ ye a loŋ ko bannaa le mu a ti, julabaa le mu a ti Gambia bankoo kaŋ. Ate le duŋ ye saataroo ke Janneh Commission, ka a yitandi ko i ka a fo meŋ ko talaa Baba Jobe, a ko wo le ye Daily Observer News Company saŋ Daily Observer maarii bulu, i ka a fo meŋ ko Kenneth Best. Ate ɲiŋ Amadou Samba, i ko ɲiŋ ne keta siiɲaa luulunjaŋo ti, ate be maabee la ɲiŋ Janneh Commission ka saataroo ke kuwolu la, ate ye mennu loŋ, mennu be dendiŋ kodoo duŋɲaa niŋ a fintiɲaa la President kotoo Jammeh bulu. Anduŋ i ye a yitandi jee ko ate la ɲiŋ beŋ tambilaa, ate la diyaamoo a kara kiliŋo bee dikita karoo meŋ na, wo le mu Daily Observer Newspaper Company sotoɲaa ti, aniŋ meŋ taa mu. Ate ɲiŋ Amadou Samba la saataroo kono, a ko ate taa nte Daily Observer ti. A ye a yitandi jee ko, a ko wo le ka fo Gambia bankoo kaŋ, bari a ko tooɲaa nte. A ko de Baba Jobe, talaa Baba Jobe, a ko wo le ye company ɲiŋ saŋ Kenneth Y. Best bulu, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Daily Observer koolaa, ate ɲiŋ Amadou Samba fanaŋ diyaamuta Gam Petroleum la, a diyaamuta company fanaŋ na meŋ be ko Excel Construction Company, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Kodoolu mennu ye a loŋ ko wolu le dunta mansakundaa bulu, waraŋ wolu le bota mansakundaa bulu ka duŋ ɲiŋ companylu fanaŋ bulu, i ye a yitandi jee ko i ye a ɲininkaa wolu le. Ɲininkaaroo niŋ jaabiroo kono, biriŋ a be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ Observer kuwo la, a ko ate lafita ka meŋ senendi, wo le mu ko a ko ate taa nte Daily Observer newspaper de. A ye misaaloo meŋ faŋo dii, wo le mu ko a ko waati sotota nuŋ, a ko Edward Gomez faŋo ye Observer Company samba nuŋ kiitiyo la, a ko kaatu i ye a too le kuyaa. Anduŋ a ko waatoo meŋ na Edu Gomez ye Observer suu nuŋ High Court, a ko i ye ate le kumandi nuŋ jee. Anduŋ a ko biriŋ i ye a samba High Court, a ko ate taata jee a seneyandi wolu ma ko ate taa nteŋ company ɲiŋ ti, ate taa nteŋ Daily Observer ɲiŋ ti, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ate duŋ na saataroo kono ɲiŋ Janneh Commission, a ko Baba Jobe le ye company ɲiŋ saŋ Kenneth Y. Best bulu. A ko a ye a saŋ a bulu $268,000 la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ye a yitandi jee ko, a ko meŋ kuwo faŋo bee laata ɲaameŋ na, wo le mu ko, a ko Kenneth Best lafita ka company ɲiŋ waafi le nuŋ. A ko i ka a fo kewo meŋ ye ko Aben Thomas, a ko wo le ye Kenneth Best samba ate kaŋ, ka a yitandi a la ko a lafita ka a la company ɲiŋ waafi le meŋ mu Observer ti. A ko foloo la, a ko ate lafita ka a saŋ ne nuŋ. Bari a ye a yitandi jee ko, a ko Baba Jobe naata a yitandi a la ko de, ate le be lafiriŋ company ɲiŋ na le. A ye a yitandi jee ko a naata company ɲiŋ taa, a ye a yeeboo a bulu, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko biriŋ Amadou Samba ye wo saata, i ko kayitoolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye Daily Observer waafi kayitoolu, i ka wolu fintindi ɲiŋ Janneh Commission ka a laa commissionoo moolu bulu. A ye a yitandi jee ko, a ko faŋ company ɲiŋ saŋo, a ko i ka a fo meŋ ye ko Buba Baldeh, a ko wo le fanaŋ ye Baba Jobe maakoyi, ka a je ko de i ye kuwo bee taama fo a bee banta, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ɲiŋ Buba Baldeh, ate fanaŋ banta le. A fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a banta nuŋ waati sotota nuŋ koomanto, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko de, Amadou Samba la saataroo fanaŋ kono, a ye ate ɲininkaa Gam Petroleum la kuwo la, ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko, a ko a daa be moolu kono le nuŋ mennu taa mu Gam Petroleum ti. A ye a yitandi jee ko, a ko Mohamed Bazzi le fintita ate kaŋ nuŋ Gam Petroleum Company kuwo la, a ko ate niŋ Mohamed Bazzi niŋ moo koteŋolu denta, i ye company ɲiŋ saŋ. Bari ate ye a yitandi jee ko, a ko ɲaa labaŋo la, a ko ate la share company ɲiŋ kono, ate taa mu meŋ ti company ɲiŋ kono, a ko a naata a waafi Gambia mansakundaa ma le nuŋ, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ɲiŋ niŋ kuma koteŋolu, ate ye wolu lelu saata ko a ye a yitandi ɲaameŋ. Bari kibaaroo taata a naata, Amadou Samba ye meŋ saata ɲiŋ Janneh Commission, wo le mu ko taalaa Baba Jobe, a ko wo le ye Daily Observer Company saŋ company ɲiŋ maarii bulu, i ka a fo meŋ ye ko Kenneth Best, $268,000 la. Niŋ wo bota jee, m baadiŋolu, n se juubee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ soto jee a keta kibaaroo ti meŋ ye a loŋ ko wo be dendiŋ kumakaŋolu le la, mennu bota Fatoumata Jallow Tambajang bulu, meŋ ye a loŋ ko ate le mu bankoo ɲaatonkoo noomalankoo ti ɲiŋ tembeŋ na, bari ate le fanaŋ mu Coalition 2016 chairpersonoo ti. Ate le diyaamuta siiɲaa foloo la, ka a bambandi, ka a tooɲaandi ko, a ko coalition partners, wolu lelu mu political partyolu ti mennu ye a loŋ ko wolu lelu denta ye coalitionoo ɲiŋ loo, a ko wolu kambenta meŋ na wo le mu ko, i ye moo-wo-moo tomboŋ ka a ke presidentoo ti, niŋ a maarii gaɲeeta, sanji 3, a be wo le ke la president siiraŋo to. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko de, i ko ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti coalitionoo alifaa fintita ka diyaamu ɲiŋ sanji saboo kuwo la, kabiriŋ tumoo meŋ na UDP party ɲaatonkoo Lawyer Ousainou Darboe diyaamuta nuŋ koomanto, ka a yitandi ko a maŋ tara safeeriŋ dulaa to ko coalitionoo alifaalu kambenta ko moo-wo-moo keta presidentoo ti, wo maarii ɲanta ka sanji 3 le ke president siiraŋo kaŋ. Koomanto kibaaroolu finta nuŋ, a diyaamoo fanaŋ siyaata nuŋ, doolu ko President Barrow, i ko a ɲanta sanji 3 le ke la mansa siiraŋo ɲiŋ kaŋ, president siiraŋo ɲiŋ kaŋ, kaatu i ko coalitionoo moolu gaɲe kambenta wo le la. Bari doolu fanaŋ be jee le mennu ye a loŋ ko wolu ko President Barrow maŋ ɲaŋ na ka sanji 3 ke jee, sanji 5, a ɲanta wo le ke la jee. Kaatu i ko bankoo constitutionoo, meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ coalitionoo la kambeŋo kaŋ, i ko wo duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko moo-wo-moo tombonta ka ke presidentoo ti Gambia bankoo kaŋ, sanji 5 le be a maarii ye jee. Doo mennu ye a loŋ ko wolu ko Barrow ɲanta sanji 5 le ke la jee, wolu ko, Barrow la sanji saboo kewo president siiraŋo to, wo be fo la bankoo constitutionoo koo le. Kaatu bankoo constitutionoo ye a sembentendi meŋ na, wo le mu ko a ɲanta ka sanji 5 le laa president siiraŋo kaŋ. A diyaamoo naata siyaa nuŋ koomanto, anduŋ ɲiŋ keta siiɲaa foloo ti ko Fatoumata Jallow Tambajang diyaamuta a kuwo la. I ko ate duŋ diyaamuta ɲiŋ kuwo la daameŋ to, wo le to mu Buffer Zone beŋo to ti, coalitionoo la sanji 1 juuraloo meŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ ɲiŋ Sibiti tambilaa. Ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko, a ko tooɲaa la coalitionoo alifaalu, stakeholderolu, a ko wolu kacaata meŋ na wo le mu ko, moo-wo-moo keta president ti, a maarii be sanji 1 ne ke la jee. Bari a ye a yitandi jee ko, a ko ɲaa-wo-ɲaa ɲaama, a ko fo itolu dammaŋolu se duŋ baadiŋ buŋ, i ye kuwo kacaa kotenke, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. A ko kaatuŋ sanji 5, wo le be safeeriŋ bankoo constitutionoo kono, ko moo-wo-moo gaɲeeta, moo-wo-moo keta presidentoo ti, Gambia diŋolu ye moo-wo-moo tomboŋ ka a ke presidentoo ti, a maarii ɲanta sanji 5 le sii la jee. A yitandi jee ko, a ko daliiloo kaŋ fo i se duŋ baadiŋ buŋ koteke, i ye wo kuwo ɲiŋ seyiŋkaŋ kacaa, andu a ko koolaa i si naa kuwo bee tu Ala bulu, a ye, pour a se President Barrow deemaa, ka a je ko de a ye bankoo yiriwandi, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Ate ɲiŋ Madame Tambajang, Jammeh fanaŋ duŋ, ko ate duŋ ye, ate ɲiŋ bellaalu hakkiloo fanaŋ bulandi ko, a ko opposition o, a ko coalition o bee le denta President Barrow la. A ko political party woorowulaalu, wolu lelu kafuta ɲoo ma, i la congress to i ye meŋ soto nuŋ, meŋ taata kaaɲaŋ fo delegate 70, a ko wolu lelu maabeta convention o ɲiŋ to. Wo convention o ɲiŋ sotota nuŋ seruŋ saŋo la, janniŋ kartefayoo be bula la. Wo convention o ɲiŋ ne to mu i kambenta, i ye tomboŋ ke President Barrow la. Ate duŋ ye a yitandi jee ko, daliiloo kamma a ko a be lafi la ka a bambandi ko coalition o bee le be dendiŋ President Barrow la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Andu a ko baawo ate le mu coalition o ɲiŋ na chairman o ti, chairperson o ɲiŋ ti, a ko ate te parti kiliŋ selendi la parti koteŋ kaŋ. A ko a be partiyolu bee le kaaɲandi la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ɲiŋ niŋ kuma koteŋolu, ate ɲiŋ Fatoumata Jallow Tambajang, a ye wolu lelu saata, meŋ be dendiŋ coalition o kuwo la, aniŋ President Barrow. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n si jiibee ke kibaaroo doo fanaŋ na, ŋa meŋ soto jee. A keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Janneh Commission le la, meŋ be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. A keta commission ti meŋ ye a loŋ ko President Barrow la mansakundaa le ye a sindi pour ka kodoo dunɲaa niŋ a fintiɲaa kisikisi, ka a daŋo bondi President koto Jammeh bulu, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu sutiyaata a la. I ko Janneh Commission le duŋ ye samaneeroo ke President koto Jammeh la pour silaŋ a faŋo si naa, a ye saatari ke kuwolu la, a ye mennu loŋ, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be dendiŋ kodoo dunɲaa niŋ a fintiɲaa la ate bulu, bari fanaŋ ka a too seneyandi kaŋolu la mennu ye a loŋ ko wolu lelu laata ate la, Janneh Commission sii waatoo, dati waatoo niŋ bii tiloo teema. Kibaarolu ye a yitandi jee ko ate ɲiŋ Janneh Commission alifaalu, i ko i ye samaneeri kayitoo faŋo kii President koto Jammeh ma le Equatorial Guinea bankoo kaŋ. Ate ɲiŋ Standard Newspaper diyaamuta moo ye meŋ ye a kuwo kesoo soto. A maarii maŋ lafi i ye a too fo, bari a ye meŋ yitandi Standard Newspaper la, wo le mu ko, a ko samanee kayitoo ɲiŋ duŋ de, a ko ŋa a kii le Equatorial Guinea bankoo kaŋ. A ko i ye a kii niŋ Gambia la embassy le la meŋ felenti Ethiopia bankoo kaŋ. A ko kaatuŋ Ethiopia le mu banku ti meŋ sutiyaata Equatorial Guinea la, bankoo meŋ ye a loŋ ko Gambia ye ambassador soto jee. A ye a yitandi jee ko wo le ye a tinna i ye a dii, i ko, Gambia la embassy la meŋ felenti Ethiopia, pour wolu si a tentendi ka leetaroo sindi President koto Jammeh ma, a la daakaa, a la maabadulaa to ɲiŋ tembeŋ na, meŋ mu Equatorial Guinea bankoo kaŋ ti, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko, ɲiŋ moo kiliŋo meŋ diyaamuta Standard Newspaper, a ko itelu duŋ ye kibaari soto le ko, samanee kayitoo ɲiŋ duŋ de, a ko a futata President Jammeh ma le. Janneh Commission duŋ de, ko n ŋa a yitandi ɲaameŋ na, itelu be kodoo daŋo le bondi kaŋ, kodoolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu dunta President koto Jammeh bulu, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu sutiyaata a la. I ye a yitandi jee ko saatari jamaalu lelu keta ɲiŋ Janneh Commission, andu seede jamaalu mennu ye saataroo ke jee, wolu jamaalu ye kaŋolu laa ate ɲiŋ President koto le Jammeh, ko ate le ye i bula koditaa la, waraŋ ate le ye i kii ka kodoo duŋ kuu kaari to, waraŋ ka kodoo duŋ kuwolu to, taariŋ ke Gambia bankoo kaŋ. I ye a yitandi jee ko kodoolu mennu ye a loŋ ko, i ko wolu lelu kasaarata, waraŋ kodoolu mennu ye a loŋ ko Janneh Commission be wolu lelu kuwo kisikisi kaŋ, i ko dollar million jamaalu lelu mu, andu wo kodoo jamaalu be jee, i ko wolu bota bankoo la kufoo le kono, Central Bank, aniŋ a dulaa koteŋolu to bankoo, kodoolu mennu ye a loŋ ko bankoo le taa mu ti, ko kibaarolu ye a yitandi ɲaameŋ na. I ye a yitandi jee ko ate ɲiŋ samanee kayitoo ɲiŋ, ko i ye a dii President koto Jammeh la, i ye a kii a ma pour ate faŋo si naa a ye saataroo ke kuwolu la a ye mennu loŋ, aniŋ fanaŋ pour ka naa ka a too seneyandi, ko kibaarolu ye a yitandi ɲaameŋ. I ko a maŋ koyi foloo fo President Jammeh duŋ de, a ye kayitoo ɲiŋ soto a bulu kono le. Bari meŋ koyita wo le mu ko mansakundaa la ɲiŋ Janneh Commission ye samanee kayitoo ɲiŋ kii a ma le, ate ɲiŋ Equatorial Guinea bankoo kaŋ. Ate ɲiŋ Standard Newspaper fanaŋ, i la kibaari kayitoo, i la kibaari kiliŋo ɲiŋ fanaŋ kono, i ye a yitandi ko, i ko High Court, meŋ mu bankoo la kiitii buŋo ti, kiitii bumbaa ti meŋ felenti Banjul saatewo kono, i ko i ye kaŋo dii le pour i se President koto Jammeh la naafuloolu muta a bulu, meŋ mu asset freezing ti. I ye a yitandi jee ko a ye naafuloolu mennu bee soto Gambia bankoo kaŋ, i ko naafuloolu mennu ye a loŋ ko a ye wolu le soto Gambia bankoo kaŋ, fo buŋolu le mu baŋ, fo motoo le mu baŋ, feŋ wo feŋ i ye a loŋ ko Jammeh le taa mu, i ko High Court ye kaŋo dii le pour a se muta a bulu foloo, fo janniŋ i be kisikisiroo kumfaa la, kisikisiroo meŋ ye a loŋ ko Attorney General be wo le ke kaŋ President koto Jammeh la kuwo la ɲiŋ tembeŋ na, ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo la, n ŋa meŋ soto jaŋ. Wo keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kumakaŋolu le la, mennu bota Dr Ismaila Ceesay bulu, meŋ ye a loŋ ko ate mu political science lecturer ti University of the Gambia. Maanaam ate ka politikoo le karandi University of the Gambia. Ate le duŋ ko a be kililoo ke la Gambia mansakundaa la, pour i se i katadaŋo bee ke ka a je ko de i ye maakoyi ke ka Gambia diŋolu bondi, ka Gambia diŋolu murundi Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i be teeriŋ Libya bankoo kaŋ. I ko ate ɲiŋ Dr Ismaila Ceesay, ate duŋ ye ɲiŋ ɲoŋ kumakaŋ siifaalu saata ɲiŋ sibiti tambilaa la, kabiriŋ tumoo meŋ na fondinkewo doolu kafuta ɲoo ma ka i la balambaayitandoo ke a joŋyaa la, aniŋ bataa niŋ koleyaa la, meŋ ye a loŋ ko a Gambia diŋolu aniŋ fatafiŋ koteŋolu, banku koteŋo diŋolu, be wolu lelu kono ate ɲiŋ Libya bankoo kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲiŋ balannaalu, i ko itolu duŋ ye i la balambaayitandoo taamoo ke ka bo Palma Rima Junction wolu to ka taa fo Africa Centre for Democracy and Human Rights la kundaa baa to, meŋ felenti Bertil Harding Highway. I ye a yitandi jee ko wolu taata wo le to, i kafuta ɲoo ma wo to, i be i la balambaayaa niŋ i la kontaanibaliyaa yitandi ate wo bataa niŋ koleyaa la, aniŋ wo joŋyaa la, meŋ ye a loŋ ko i be wo le laa kaŋ fatafiŋolu kaŋ ate ɲiŋ Libya bankoo kaŋ. Dr Ismaila Ceesay ye meŋ yitandi wo le mu ko, a ko mansakundaa ɲanta le i ye katudaŋo bee ke ka a je ko de i ye maakoyiri ke Gambia diŋolu la, mennu ye a loŋ ko wolu lelu be ate ɲiŋ Libya bankoo kaŋ. A ko mansakundaa maŋ ɲaŋ na deŋ na diyaamoo dammaa la, bari a ko i ɲanta le i niŋ Libya mansakundaa niŋ African Union ye semboo kafu ɲoo ma, ka a je ko de i ye Gambia diŋolu bondi wo bataa niŋ koleyaa kono. I ye a yitandi jee ko fondinkee jamaalu, wolu lelu maabeeta ate ɲiŋ balambaayitandoo to, bandeeroolu be i bulu, bandeeroolu bala kumakaŋolu be safeeriŋ jee, kumakaŋolu mennu be ko: Ali joŋyaa niŋ tajirinteeyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ faaroo daŋ, joŋyaa niŋ tajirinteeyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ faaroo meŋ be laa kaŋ fatafiŋolu kaŋ ate ɲiŋ Libya bankoo kaŋ. I ye a yitandi jee ko moo jamaa lelu diyaamuta ate wo beŋo ɲiŋ to meŋ sotota wo dulaa to. Niŋ m bota wo to m baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ soto jee. A keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ musoo le la kuwo la, i ka a fo meŋ ye ko Miss Vanessa. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ko ate furewo, i ye a je nuŋ Manjai Kunda mbeedoolu kono. Kibaaroo le ye a yitandi jee ko, ŋa ali kalamutandi faŋ ate ɲiŋ Miss Vanessa la faa la le ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Poliisoolu le fintita ka seneyandiroo ke ate ɲiŋ Miss Vanessa la faa keeɲaa la. I ko i ka a fo meŋ ye ko Assistant Superintendent Foday Conta, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Deputy Public Relation Officer ti Gambia Police Force, ate le diyaamuta ka a yitandi jee ko, a ko ɲiŋ Miss Vanessa, a ko moo le mu meŋ ye a loŋ ko i ye a kankuroo le dete. A ko moo wo moo ye a faa, a ko a maarii de ɲapita a kaŋo le kaŋ, a ye a kaŋo dete fo a sumayaata a maarii bulu. Ate ɲiŋ ASP Foday Conta, ate duŋ ko poliisoolu la kisikisiroo ye wo le yitandi. Ŋa kibaari tambilaa doo kono ŋa ali kalamutandi ko ɲiŋ Miss Vanessa, i ko i ye ate tara fayiriŋ Manjai Kunda saatewolu lelu kono subaa juunoo la. Ate ɲiŋ poliisoolu, biriŋ i ye ate furewo je wo dulaa to, i naata i la kisikisiroo ke. Anduŋ i la kisikisiroo ye meŋ yitandi i la wo le mu ko, i ko November karoo tili 25 la, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, i ko ate ɲiŋ taalaa Miss Vanessa, i ko a niŋ kewo doo le fintita. I ka a fo meŋ ye ko Sheikh Hydara, i ko a niŋ wo fintita, i taata miŋo la dulaa to, i ka a fo daameŋ ti ko Links Lodge, meŋ felenti Manjai Kunda saatewo kono. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ Sheikh Hydara, i ko a be sanji 34 le, i ko Tallindinkoo le mu. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ tembe na ate faŋo felenti poliisoolu bulu. I ye a yitandi jee ko a be poliisoolu maakoyi kaŋ kendeke i la kisikisoo la. I ye a yitandi jee ko ate niŋ ɲiŋ Miss Vanessa le fintita, i ko biriŋ i taata ɲiŋ Links Lodge, i ye i miŋ jee, biriŋ i ye i miŋ i bota wo to, i ko i ye buŋo taa, i ko ɲiŋ Sheikh Hydara ye buŋo joo, a niŋ ɲiŋ Miss Vanessa taata jee. I ko i be wo le to, anduŋ kuu meŋ naata ke jee fo Ala meŋ ye wo loŋ de. Bari a ye a yitandi jee ko wo kuwo ke koolaa le mu, i ko i naata ate ɲiŋ taalaa furewo je ate ɲiŋ Manjai mbeedoolu kono. Ɲiŋ Sheikh Hydara, poliisoolu ko ate ye meŋ fo itolu ye wo le mu ko, a ko ate niŋ ɲiŋ Miss Vanessa, biriŋ i ye buŋo taa i dunta jee. A ko i be jee le, ate be laariŋ laaraŋo kaŋ a ka Miss Vanessa batu, wo ko a ye ko: M batu ŋa duŋ jonkoŋo la ŋa ŋ kuu ŋa naa. A ye a yitandi jee ko wo dunta konoto teŋ ne, wo la kuu dulaa to, a ko wo ye feŋ ne faŋo miŋ, a ko a ye miŋ feŋo doo le miŋ. A ko biriŋ wo ye wo miŋ wo kuu dulaa to, a ko a boyita wo dulaa le to. A ko a boyita jonkoŋ kono le, a ye a je yeloo ka finti a nuŋo to. Bari poliisoolu la kisikisiroo naata meŋ yitandi i la wo le mu ko, i ko musoo ɲiŋ, feŋ wo feŋ laata a kaŋ waraŋ moo wo moo ye a faa, i ko a maarii ɲapita a kaŋo le kaŋ, a ye a dete, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. Ate ɲiŋ ASP Conta ko ɲiŋ Sheikh Hydara be i bulu le, anduŋ a ye a yitandi jee ko a te mee la faŋo, i be a la kiitiyo dati la, anduŋ a ko i be a tuumi la meŋ na, wo le mu ko a ye moo le faa tawulaayaa niŋ tilimbaliyaa kaŋ. A ko ɲiŋ niŋ tuumiri koteŋolu, i be wolu le deŋ na a kaŋo daa, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Niŋ m bota wo to m baadiŋolu, katabake n se jiibee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ soto jee. A keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Interior Minister la tomboŋo le la. Kankulaaroo meŋ ye a loŋ ko wo le bota President's Office ɲiŋ wulaaroo, wo duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko President Adama Barrow, i ko ate le ye tomboŋ ke kewo le, i ka a fo meŋ ye ko Mr Habib Saihou Drammeh, ka a ke Gambia la Interior Minister ti. I ye a yitandi jee ko ate la tomboŋo ka ke ɲiŋ palaasoo to, i ko wo bulata Teneŋ luŋo le la, December karoo tili 4 la, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono. I ye a yitandi jee ko December karoo tili 6 la, meŋ be ke la Araba luŋo ti, i ko ate ɲiŋ President Barrow be ate ɲiŋ Mister Drammeh kalindi la, puru a si a la minister dookuwo dati a tariyaata ɲaameŋ na. Ɲiŋ Mister Habib Saihou Drammeh, i ko moo le meŋ ye a loŋ ko ate duŋ master's degree le be a bulu. I ko ate la master's degree karaŋo la fannaa la, i ko wo be dendiŋ business administration le la. I ye a yitandi jee ko i ko ate ye wo soto Maastricht School of Management le, wo keta university ti meŋ felentiŋ Netherlands, Holland bankoo kaŋ. I ko ate ye wo master's degree soto sanji 20 koomanto. I ye a yitandi jee ko moo le fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye karaŋ lafaa jamaa le ke. I ye a yitandi jee ko karaŋ lafaa siifaa fo United Kingdom jaŋ. I ko a taata University of Manchester, i ko a ye management le karaŋ wo to. I ye a yitandi jee ko janniŋ a be taa wo to, i ko a ye karaŋo fanaŋ ke nuŋ Nigeria bankoo kaŋ, 1984 saŋo la. I ko ate ye geography le karaŋ wo to, education, ate ɲiŋ University of Nigeria. I ye a yitandi jee ko moo le meŋ ye a loŋ ko i ko a la londoo lukata baake kuu jamaa le la, meŋ be ko human resources, tubaaboolu la duŋo niŋ fintoo kuwo, aniŋ strategic management. I ye a yitandi jee ko moo le fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a nene ka karandiroo ke University of the Gambia le. I ye a yitandi jee ko meŋ siyaata sanji 13 ti, i ko ate ye wo le ke dookuwo la Gambia niŋ Gambia ye banta la. I ye a yitandi jee ko daliiloo kaŋ, President Barrow naata jikoo soto a to, a ye lannoo soto a to ko a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si palaasoo ɲiŋ manankuŋ noo, a si ke moo ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a be Gambia la interior minister sembentuyandi la ka a je ko de, a dookuu bundaa ɲiŋ si Gambia tanka. Ate ɲiŋ Mister Saihou Drammeh, i ko ate le mu nuŋ general manager ti Gambia Transport Service Company, a keta wo bus company ti, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye a loo nuŋ Gambia bankoo kaŋ waati sutuŋ koomanto, wo green busoolu mennu felentiŋ Gambia bankoo kaŋ, company meŋ taa mu wo ti, i ko ate nene ka wo ɲaatonkayaa le Gambia bankoo kaŋ. Niŋ m bota, m baadiŋolu, silaŋ, katabake doroŋ, n si naa jiibee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ faalee nuŋ. A keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kumakaŋolu la meŋ bota Momodou Sabally bulu, meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ Secretary General ti, Head of Civil Service, bari a keta nuŋ minister fanaŋ ti meŋ marata nuŋ president la kuwo la, President kotoo Jammeh la mansakundaa. Momodou Sabally, kibaaroolu ye a yitandi jee ko ate le diyaamuta siiɲaa foloo la, ate wo kibaari kayitoo la a ye meŋ karaŋ nuŋ bankoo television niŋ radio bumbaa to. Kibaari kayitoo ɲiŋ kono, ate duŋ ye kumakaŋ jawoolu fo, aniŋ kuma koleŋolu Mandinkoolu ma, President kotoo Jammeh la maraloo kono. Wo ye a tara faŋ, ate ɲiŋ Momodou Sabally be nuŋ ministeriyaa la, ate ɲiŋ President Jammeh la mansakundaa. Momodou Sabally a la saataroo kono, ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko, a ko feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a fota wo leetaroo ɲiŋ kono, waraŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ko ate ye wo saata wo luŋo la, a ko a bee meŋ ye a safee, a ko wo le mu President Jammeh ti. A ye a yitandi jee ko President Jammeh faŋo le ye wo kumoolu bee safee, kuma wo kuma safeeta wo kibaari kayitoo ɲiŋ kono. A ye a yitandi jee ko faŋ, a ko biriŋ President Jammeh ye wo leetaroo faŋo le itolu bulu, biriŋ a ye wo fintindi, biriŋ a ye a safee kuta ke nuŋ, a ko itolu mennu be nuŋ jee State House, a ko i ye a maaneenee le nuŋ puru a kana a fintindi. Bari a ko i ye katudaŋo bee ke ɲaa wo ɲaa ɲaama, a ko President Jammeh maŋ i lamoyi itolu la. Anduŋ a ko baawo ate le mu nuŋ Secretary General ti, a ko manankunta la nuŋ, a ye a yitandi jee ko a maŋ kuu soto a si meŋ ke. A ye a yitandi jee ko leetaroo ɲiŋ, kumakaŋolu mennu be a kono, a ko i maŋ diyaa a ye, bari a ko manankunta la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ ne. Kaatu ɲiŋ Momodou Sabally, a ye ɲiŋ kumakaŋ siifaalu saata kaccaa le to, kaccaa meŋ ye a loŋ ko wo le sotota a niŋ GRTS la Abdoulie Sey teema. Ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko, a ko moolu mennu ye a loŋ ko i ka koroosiroo ke baake, a ko hani i ye ate maaɲaa jiibee wo suutoo, niŋ i ye a maaɲaa jiibee video ɲiŋ to, i be a je la le ko de, ate be wo kuwo karaŋ kaŋ ne, bari a maŋ tara ka a karaŋ a sawoo la. A ye a yitandi jee ko moolu faŋo niŋ i ye a maaɲaa jiibee, i be a loŋ na le ko de, ate be kumoolu mennu fo kaŋ, i maŋ ke ate la kuma ti, anduŋ kuulu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ i la. A ye a yitandi jee ko a ko ate te moo neŋ na, sako faŋo ka siyo neŋ, siyo meŋ ye a loŋ ko ate faŋo bota wolu lelu kono. A ko ate kuluuta le, anduŋ ate duŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye horomoo fanaŋ soto. Ate ɲiŋ Momodou Sabally, ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko, a ko niŋ ate balanta nuŋ ka wo kibaari kayitoo ɲiŋ karaŋ, ko karaŋ ke, wo kumakaŋolu le mennu ye a loŋ ko President Jammeh wo le safee, a ko meŋ be a tara la wo to, a ko fo niŋ Ala de. A ye a yitandi jee ko meŋ laata moo koteŋolu la, a ko le be laa la ate fanaŋ na. A ye a yitandi jee ko a si naa yeemaŋ noo le, kuu koteŋ si naa laa noo a kaŋ ne, kuu meŋ ye a loŋ ko a te diyaa la ate ye, waraŋ kuu meŋ ye a loŋ ko a si bataa niŋ koleyaa siyaama, a niŋ a la dimbaayaa moolu, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Ate ɲiŋ Momodou Sabally fanaŋ tententa ka a yitandi jee ko, kibaaroolu ye a yitandi jee ko ate ɲiŋ Momodou Sabally, i ko wo kibaari kayitoo meŋ karaŋ, President Jammeh, kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko a ye wolu lelu fo television to, wo le mu ko, a ko UDP mu Mandinka patiyoo le ti, anduŋ a ko Mandinka siyolu, wolu lelu be President Jammeh la mansakundaa kele kaŋ. A ko faŋ Mandinka mansakundaa nene te soto la Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a kaŋo fanaŋ na, banku koteŋolu la mansakundaa, tubaabu bankoolu la mansakundaa la, a ko wolu lelu niŋ UDP be kafuriŋ ɲoo ma, ka ate la mansakundaa kele kabiriŋ 1994 saŋo la. A ye kumakaŋ jamaalu fo, kuma koleŋolu, Mandinkoolu ma, aniŋ UDP partiyo niŋ politikoo kuwo la Gambia bankoo kaŋ. Ate ɲiŋ Mamadou Sabally, ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko a nimisata wo luŋo ɲiŋ na le, bari a ka lafita moolu ye meŋ loŋ, wo le mu ko feŋ wo feŋ fota wo dulaa to, a ko wo maŋ ke ate la kuma ti. A ko meŋ ye wo safee, wo le mu President kotoo Jammeh ti. A ko Jammeh faŋo le ye wo safee a buloo la, biriŋ a ye a safee, i naata ye a type. Bari a ko faŋ janniŋ wo be finti la tele to, a ko i findita a kaŋ ne, i ye a maanenee, puru wo kana findi, puru a kana wo ɲoŋ kumakaŋ siifaalu fo Mandinkoolu. Bari a ye a yitandi jee ko Jammeh balanta. A ko maanankunta ate la, ate fanaŋ maŋ kuu soto, ate haaɲi la balaŋ President Jammeh ma, a ko a findita, a ye wo leetaroo ɲiŋ karaŋ, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. Ɲiŋ niŋ kuma kotoŋolu, ate ɲiŋ Mamadou Sabally ye wolu le saata, kacaa to meŋ ye a loŋ ko wo le sotota a niŋ GRTS la Abdoulaye Sii teema komanto. Niŋ bota wo to, m baadiŋolu, kataba ke doroŋ, n si naa jiibee ke n na silakaŋ kacaa la, ko ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ duŋ de, m be meŋ jiibee la bii, wo le mu fondinkee kafu ti, i ka a fo meŋ ye ko President Barrow Youth Movement. A keta fondinkee kafu ti, meŋ ye a loŋ ko a loota kutake komanto Gambia bankoo kaŋ. I keta moolu ti, mennu ye a loŋ ko i la tiisaatoo, President Adama Barrow ye wo le duŋ nuŋ, ɲiŋ sibiti tambilaa Buffer Zone, coalition la sanji kiliŋ juuraloo to. Biriŋ wo nataaloolu findita, nataaloolu mennu ye a loŋ ko President Barrow be wo tiisaatoo kono, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye diyaamoo siyandi baake, sako faŋ Gambia internetoo karoo la. Bii duŋ n na silakaŋ kacaa lafita ka wolu le kuwo kacaa, kaatuŋ kabiriŋ nataaloolu findita, Barrow ye tiisaatoolu duŋ, tiisaatoolu mennu ye a loŋ ko President Barrow Youth Movement be safeeriŋ wolu bala, ko ŋa a yitandi ɲaameŋ na, moo jamaa le findita ka ŋunuŋunu a kuwo la. Jamaalu ye a yitandi jee ko, wo duŋ ye meŋ yitandi, wo le mu ko ate ɲiŋ fondinkee kafoo duŋ de, President Barrow ye be a kooma le. Anduŋ fondinkee kafoo ɲiŋ duŋ de, doolu ye a je ko, moolu le mennu ye a loŋ ko, i si kuntu noo UDP partiyo niŋ ate ɲiŋ Barrow teema le. A daa be moolu kono, moo jamaalu diyaamuta ka a yitandi jee ko, itelu ye meŋ koroosi Barrow la wo tiisaatoo duŋo la, wo le mu ko kuwolu bee maŋ tara temberiŋ UDP niŋ ɲiŋ Barrow teema. Moo doolu dantaŋo diyaamuta a kuwo la. A daa be wo ɲoŋ moo siifaalu kono, wo le mu Wandifa Sane ti. Ate duŋ ye video dedaa wo luŋo wulaaroo ɲiŋ na, ka a yitandi jee ko, a ko ate duŋ ye kumoolu mennu soto ka bo naŋ Gambia, wo le mu ko, a ko i ka a fo cewo meŋ ye ko Dudu Sano, wo le be kuwo ɲiŋ kooma. A ye a yitandi jee ko de, a ko fondinkee kafoo ɲiŋ duŋ de, a ko wolu wulita meŋ na, wo le mu puru ka President Barrow faasaa, ko i ye a yitandi ɲaameŋ na. Bari a ye a yitandi jee ko, bari a ko ate ye kumakaŋo doolu moyi WhatsApp to, audio kumakaŋolu. A ko wolu ye ate dewu baake, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Bari a ye a yitandi jee ko, a ko ate be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ko i si hakkiloo tu baake, i kana a fatamfansoo, a ko i kana waaliyo samba naŋ UDP partiyo kono, waraŋ i kana waaliyo samba naŋ Barrow niŋ Lawyer Ousainou Darboe teema, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ate duŋ fanaŋ na diyaamoo kono, a ye kuma jamaalu fo, kumoolu mennu ye a loŋ ko ate duŋ ko, wolu bee duŋ ye meŋ taamanseeri, wo le mu ko moolu lelu be jee, mennu ye a loŋ ko i lafita ka waaliyo niŋ talaa samba naŋ UDP partiyo kanintewolu dammaŋolu teema, sako fondinkewolu. Ate duŋ ko a la miiroo to, a ko wo ɲoŋ fondinkee kafu siifaa, wolu wulita wo ɲoŋ kuu siifaalu la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaa. Bari a ko a be sasiroo ke la moolu la, puru i si hakkiloo tu. Bari a ko itolu fanaŋ maŋ taa sii la, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i ye moolu je, i ye duŋ President Barrow niŋ Darboe teema, waraŋ i ye duŋ President Barrow niŋ UDP fondinkewolu teema. I ka a fo meŋ ye ko Pa Modou Bojang, ate fanaŋ keta UDP faasaalaa ti, bari a ka diyaamu fanaŋ kuu jamaa la meŋ be dendiŋ politikoo keeɲaa la. Ate duŋ na miiroo to, a ye meŋ yitandi wo le mu ko, a ko kafoo ɲiŋ duŋ de, a ko i ɲanta le i ye too faliŋ, ka a bondi President Barrow Youth Movement, ka a ke Coalition Youth Movement. A ko kaatuŋ kafoo ɲiŋ, ate ye meŋ koroosi i la kuwo to, i niŋ ŋaniya jawoo maŋ wuli. A ko ate ye meŋ koroosi i la kuwo to, wo le mu ko kafoo ɲiŋ duŋ de naata le puru ka President Barrow la mansakundaa la sembentuyandi, ka Barrow maakoyi. A ko i ye wo le fo. A ko niŋ a ye a tara kuwo be wo ɲaama, a ko a ɲanta ke la Coalition Youth Movement le ti, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ɲiŋ niŋ kuma kotoŋolu, wo jamaa lelu saatata, anduŋ moo jamaalu diyaamuta ka i la dewoo yitandi ate ɲiŋ kafoo la kuwo la. I be silariŋ meŋ na, wo le mu ko de kafoo si naa ke feŋ ti, meŋ be semboo soto la, fo a ye naa duŋ President Barrow niŋ UDP fondinkewolu teema. Doolu fanaŋ ye i la dewoo yitandi, ka a yitandi ko kafoo ɲiŋ na loo, i ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ka i hakkiloo bulandi meŋ na, wo le mu Green Youthsoolu ti. Jamaalu fanaŋ ye a yitandi jee ko, i fanaŋ na miiroo to, kafoo la loo maŋ ke mankutu bete ti. Bari fondinkee kafoo ɲiŋ faŋo meŋ mu Barrow Youth Movement ti, i fanaŋ findita, biriŋ diyaamoo siyaata internet to, i fanaŋ ye safeeroo ke, ka a yitandi moolu la ko, itolu duŋ maŋ wuli puru ka kafu bondaa noo to, i maŋ wuli fanaŋ ɲoosaboo la, anduŋ itolu ye a yitandi jee ko itolu naata meŋ na, wo le mu puru ka President Barrow la mansakundaa faasaa. Ate ɲiŋ kafoo duŋ ye meŋ yitandi, i ko i be moolu bee jayi la, i be i tentu la, moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu findita ka kafu itolu ma, sako coalition mansakundaa ɲiŋ faasaalaalu. I ye a yitandi jee ko itolu duŋ mu fondinkee kafu le ti mennu ye a loŋ ko i laata, i jikita President Barrow la mansakundaa la. I wulita pour ka wolu le faasa, ko i ye a yitandi ɲaameŋ na. I ye a yitandi jee ko wo dammaa le ye itolu wulindi, pour ka loo ka President Barrow maakoyi, ka a je ko de a hamenkoolu se timma, ko i ye a yitandi ɲaameŋ na. Itolu ye a yitandi jee ko itolu la kafoo wulita meŋ kaŋ, wo le mu pour ka Gambia diŋolu bee ke kaŋ kiliŋo ti, ka Gambia diŋolu bee ke ŋaniya kiliŋo ti, ka yiruwaa niŋ ɲaatotaa sembentiyandi President Barrow la ɲaatonkayaa koto. I ye a sani jee ko i be katoo ke la ka a je ko de naafuloolu ɲini, ka project koolu samba naŋ bankoo kaŋ, project koolu mennu ye a loŋ ko i be musoolu sembentiyandi la, aniŋ fondinkewolu Gambia bankoo kaŋ. I ko itolu niŋ moo maŋ tara ɲoo saboo la. Bari itolu naata le pour i niŋ moo koteŋolu bee ye i buloo duŋ ɲoo kono, ka a je ko de banku dookuwo ke, ko i ye a yitandi ɲaameŋ na. I la wo kibaari kayitoo ɲiŋ fanaŋ kono, i ko itolu lafita ka a bambandi ka a sinandi ko itolu duŋ maŋ taa bula la president kotoo Jammeh sinfaa nooma. Waraŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko president kotoo ye wo le ke, aniŋ a la fondinkewolu, i ko itolu maŋ taa wo ke la. I ko itolu mu fondinkee kafu le ti mennu ye a loŋ ko itolu be fayiŋ ne, anduŋ i naata meŋ na doroŋ, wo le mu pour ka mansakundaa faasa banku dookuwo to, ka loo ye feere ke ka i maakoyi banku dookuwo to. Niŋ baroo to n si jiibee ke kuwo doo fanaŋ na, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ate wo beŋ kiliŋolu la meŋ sotota ɲiŋ Buffer Zone. Video doo fintita, video ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, i ko Lawyer Ousainou Darboe aniŋ Honorable Amat Bah, wolu le fintita video ɲiŋ kono, i be jaloo so kaŋ, meŋ mu Jaliba Kuyateh ti. I ye a yitandi jee ko Jaliba Kuyateh maakee, ate wo talindiŋ beŋo to, video ye Amat Bah niŋ Lawyer Ousainou Darboe fintindi, i be jaloo ɲiŋ so kaŋ. Wo video ɲiŋ naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo jamaalu fanaŋ ye a janjaŋ internetoo to, i ye a yitandi jee ko kuu le meŋ ye a loŋ ko, i ko a maŋ ɲaŋ. A daa be ɲoŋ moo siifaalu kono mennu diyaamuta wo la, wo le mu Mati Jallow ti, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ka diyaamu politikoo kuwo la, bari journalistoo le meŋ fele sabatiriŋ Amerika bankoo kaŋ. Ate duŋ ye meŋ yitandi, wo le mu, a ko ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaa maŋ ɲaŋ na bo la mansakunda dookuulaalu bulu, sako ministaalu, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ko ka kodoo janjaŋ, ka kodoo fintindi, ka jaloolu so a la kenebaa to, ate ko ɲoŋ kuu siifaa mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko dewu kuu le mu. Bari moo doolu fanaŋ ye a je le ko tana nte. Doolu ye a je le ko tana nte niŋ a tara i fansuŋ kodoo le mu, niŋ a tara i fansuŋ naafulu le mu, niŋ a tara kodoo ɲiŋ, i faŋo le ye i taroo koosa, i ye a dookuu aniŋ i la kodoo mu. Doolu ko tana nte. A daa be ɲoŋ moo siifaalu fanaŋ kono mennu ye a je ko tana nte, wo le mu Pata Saidykhan ti. Ate fanaŋ diyaamuta ka a yitandi jee ko, a ko baawo ɲuŋ la kodoo le mu. A ko fanaŋ kuu fulanjaŋo mu meŋ ti wo le mu ko, a ko jalisoo, a ko a mu aadoo niŋ cosaani kuu le ti Gambia bankoo kaŋ. A ko ka a fo ko President Jammeh ye a ke, wo le ye a tinna moo koteŋ maŋ ɲaŋ na a ke la, a ko ate la miiroo to, wo mu kuma kenseŋ ne ti, waraŋ wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta loo la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ye a sani jee ko jalisoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a tara le, a be n na aadoo le kono aniŋ n na cosaanoo. Wo daliiloo kamma, a ko ate duŋ maŋ taa soŋ na moo ye wo la ko Darboe niŋ Lawyer Ousainou ye kuu le ke meŋ niŋ luwaa foota ɲoo ko, waraŋ i ye kuu le ke ko i maŋ ɲaŋ na meŋ ke la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. N baadiŋolu, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu ali la lamoyi kuu ɲimmaa kaŋ. Ali la ali baadimmaa le mu, Nfally Fadera, n be kunfaaroo ke la n na Gambia Bitiloo Kibaaroo la jaŋ ne. Ŋa atolu bee jayi, ŋa ali tentu ali la kafoo ma n na Gambia Bitiloo Kibaaroo to bii, bii teneŋo, December karoo tili 4 la, n be ɲiŋ saŋo meŋ kono. Atolu meŋ fanaŋ be lamoyi kaŋ radio to Gambia bankoo kaŋ, ŋa ali bee jayi, ŋa ali tentu ali la lamoyi kuu ɲimmaa kaŋ. Ali be lamoyi kaŋ Vibes FM le, 106.1, a ka tara Jibunti, meŋ felentiŋ Manjai Kunda saatewo kono. Ala maa tiloo too diyaa la, Ala maa n bee tanka la kataa niŋ kataatoolu la. Wasalaam. Ali abaraka.